Thế là bấm đi rồi, bấm máy đi rồi, em mới lưới rồi, mới còn. Cố gắng đấy em. Đi quay máy với rồi. Hẳn hê đo kiểu pin ơi, sa đá mà hiện người ai ơi. Ê, cứ mò ní chu hắc đà, lo cún mình đang sương ai nô. Ha, ôi, chùa mưa ơi, chùa chu nông đà. Chỉ tổ quán dưa, quán dưa còn hư ai nữa. Ăn bà ai mưng có hứa sai hứa peng, mưng có pên quán điệu. Cứ để ai ơi, sống hậu yểu. Tô ra hử, quần để hình mà nư pin hư nô. Ăn bà ruang tô bóp pên, đo sổ tô tém hưng, đo năm ăn đà, sáng nư kiểu. Pin hư ai ta mưng cày, nhìn nư. Ôi, ôi, xin tê đo đà, ai á, cún sương ai nô. Ha, ôi, mưa nê, nê ai nê, bà chư ai, cô lo ư, cứ gắn chi mà được, con hàng ơi. Ăn bà ai mưng có pên meng cá bừa, tô nói bên ơn lộn, sai mà đã qua, pi qua nô. Ăn bà ai ơi, ai cô có pên mò cài lông, phóng nhính phương pì. Nó qua ai ơi, bà tư ai mưng tường cúi đà, quan ông. Năng kéo linh mà giảm, hăng qua kiểu. Pin ơi, gà nó ấm cày, nhìn ơi. Ê, xin tê là ai ơi, cún sương ai ơi. Ôi, hà bà ai mưng cô, hèn quá xin bóp kì, hính peng em nô. Ai năng pay bia dàng, gia đình mà tán quang bảng, hẳn đế ai ơi, hà bà cắn quang tô, chơ cắn nông eng, pên sẵn, sửa na. Khay nê ai mưng nhắn, hê lăn, chế đáp sửa nhính đô qua kiểu, pin ơi cún sương, pao đi ai ơi. Sửa sửa, bố ba đi đà, thổ ai nơ, cún sương ai nơ nô. Ha, ôi, ai ơi, ăn nê, tê ai có ba đô đà, nhính ơi tao. Ăn ba dam đà, tê ai mưng ba chầu, ết chán, ết chán đô ná ai nô. Ăn ba ai ơi, ta nông đà, ai ba ết thì đô ná ai ơi, ai ba ai cú đô vắt yang ya, pin nhính phương căm. Ăn ba ai mưng có vắt tương cú ít năng tương cú đà, pin chưa tông eng sơn đà, năng má đà qua, pin qua nô. Ta ai đế pay phường nông pheng, cháu chip bớt đo qua đà, nhính ơi cún sương, pao đi ai ơi. Ôi, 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 kiểu chủ mưng đó na, cún hạc ngọt chờ pheng na. Ha, ôi, hà bà hạc nông, tê ai ơi, ai cú có vết phải hồi lăn đê đà. Nhính ư bún păn nhính ư nô. Ăn ba răng sương nhính ư bóp pay hột bảng, thì ai ơi cắn. Sao nòng sương bốn cắn tăng, thì cứ nê hà nô. Năng chơ nhính ư, năng pên dú chơ, kéng tô ra ê. Cứ nê ai đê, năng pên sáng tư bó mê đà. Bó mê cầu, dú hươn khuôn, cứ nê hà nhính nà nô. Uôn pưng ai mà dám bó rươn tưng dạo, cứ đê kiểu. Pin hơi nhính in tô hôn chơ, hên ngờ ai ơ. Ôi, ôi, chip tô săng đê nòng đà, tô ai ơi, chip bốn săng đê hát, chu đá bún păn ai nơ. Ôi, ôi, ai ơi, tô dám đà, keng dám nhính đê, pin đê nô. Dản ai ꞌmứng ꞌhá đảy kin khảu, cá ꞌmếng sáp sửa ꞌnhính ꞌlẹo ꞌlọ ꞌquá ꞌchu ới, bun ꞌpắn ới ꞌnọ. Ai cô tảu, dản ꞌnọng báu đaư ꞌpi ꞌmáng ꞌlẹo ꞌquá ꞌchu ꞌnhính ꞌhạp ta đảy ꞌnhính ới. Ôi, ôi, báu ꞌva đi đa, ai ꞌnớ, ꞌcốn sương ai ꞌnớ. Ôi, cá ngăn ới, báu đaư ngăn đa. ꞌMứng ꞌtẹ ai ới khảu, tốc độ ai ꞌcốn ꞌhặc kiếp ỏm piên săng ꞌnớ ꞌpi ꞌnớ ꞌnọ. Ăn ꞌva ꞌnén ꞌngớn ꞌhế ꞌlẹo ꞌchớ đi, ꞌthọ ꞌnặn ꞌtếng ꞌmí khổ khỏng săng ꞌnớ ꞌpéng ꞌnọng ꞌnớ. Ăn ꞌva ꞌviạk ꞌnặn hẳn, quảng tông ꞌmắn ꞌcọ pom pú ꞌcọ đảy, ai ới, sau ꞌcọ ꞌtố sương đi, sau ꞌnhính sau ꞌlẹo ꞌlẹo ꞌnớ. Ai ꞌmứng ꞌcọ ổ, ꞌluống ꞌcọ hảư ꞌnọng đa, ꞌmứng ơi ꞌmá chaư ên ới ai ꞌnớ. Ôi, ôi, sính ꞌtẹ ꞌlẹo đa, ꞌlẹo ai ꞌnớ, bun ꞌpắn ai ꞌnớ ꞌnọ. Ôi, ôi, ai ới, ăn ꞌva ꞌnặm ꞌcốn tuôn ꞌmá tai ꞌhụ hên, ꞌhá đên sai ꞌlẹo ꞌpi ꞌlẹo ꞌnọ. Ăn ꞌva ꞌhua chaư ꞌhứ ꞌmí lai ꞌcọ pú ꞌcóm đi, ai ới, ꞌcọ báu ꞌchí ꞌmí đon đang dú ꞌhua chaư ꞌháu đé ꞌpi đé ꞌnọ. Ta ꞌva ꞌcốn đaư ꞌhứ ꞌtố pay ế ꞌquám ꞌcáu hỏi, so ꞌto ꞌla ꞌpi ꞌlẹo ꞌnặn ꞌtếng ꞌquám chắng hên ới ai ꞌnớ. Sơi sơ, sính ꞌtẹ a đa, ꞌlẹo ai ới, chaư điêu ai ꞌnớ ꞌnọ. Ôi, hák ꞌva ꞌlẹo đa ai ới, đang ꞌdệt ꞌnọng đa, ꞌcọ é ꞌmắn pên pét ꞌlẹo ꞌchu ới ꞌnọ. Ăn ꞌva ꞌláng ꞌmôn ꞌnhính é ꞌhứ pên ꞌva ꞌnọ ai ới, ta ꞌdệt ꞌva hảư kén pay ꞌmá ꞌlẹo ꞌháu ꞌpéng căn ꞌnặn ꞌnọ. Hák ꞌva ta ꞌlứa ꞌlé phó phường ꞌnọ ꞌnọng ꞌpéng ꞌmứng ꞌcọ hák ꞌlứa đu, ꞌcọ ai ới ꞌnọng ꞌmá đin. Pên ꞌva đa siết ꞌnớ chaư ꞌcứn đé hák ꞌpi ới ꞌnọ. ꞌMự ꞌmí ăn đaư ꞌhứ ꞌchí pên phết kém hên đảy, ꞌcứn đé ꞌluống ít chaư au ꞌvạy ꞌchương bón ta đé ꞌtố ꞌhiếu ꞌnặn ꞌnọ. Ăn ꞌva ꞌláng song sương căn ꞌhọ ꞌná ꞌtố lai. Tỏn ꞌnặn ꞌnọng đé. Tốc mưa này thôi. Ăn ꞌva ꞌláng song ꞌháu song sương căn ꞌhọ ꞌtố sáư bang Tây ꞌmướng hên sêng. Tôi ꞌnớ ꞌpi ꞌnớ ꞌháu ꞌcọ kheng ꞌhế ꞌván hảư ꞌhế video tôi ꞌnớ ai ꞌnớ. Ôi, ôi, ai ꞌmứng ꞌcọ ꞌmá bón ꞌcứn đé ꞌmá khôm tỏng, ꞌcứn đé sính ơi, ꞌpưa ꞌtan đa sính ꞌnọng ꞌnớ ꞌmí ế ꞌcốn nhẳn sính ꞌnê ꞌchu ꞌnê. Ôi, ná bón keng à mỏng, săng ꞌnớ hák ꞌnớ ꞌháu ꞌnặn ꞌnọ. Ta ꞌva ꞌcốn ꞌhứ ꞌva ꞌlẹo ꞌnọng đa, ꞌháu ꞌcọ ta báu hên đé ai ới, ꞌcốn ꞌhứ ꞌtố pay song ꞌháu ꞌhế ꞌhụ. Ăn ꞌva ꞌtố ế keng pay ꞌlẹo báu chứ ꞌchí đảy ꞌchọ ꞌmướn điêu căn hák ꞌpi ới ꞌnọ. ꞌHáu ꞌcọ ꞌtố kép pẻo ꞌlẹo ꞌmuôn ꞌvạy pay nả, săng ꞌnớ ꞌla ꞌnhính ꞌnớ ꞌva chaư ꞌnhính ꞌnớ. Ôi, ôi, sính ꞌtẹ a đa, ai ới, chom chứ ꞌnén điêu ꞌpi ới ꞌnọ. Ôi, báu chắng ꞌchí ꞌva ꞌlẹo ꞌlẹo đa, ꞌnhính ới, bun ꞌpắn ꞌnọng ới ꞌnọ. Song ꞌháu ꞌtẹ căn nẳng ꞌtoi đĩa đỏm ꞌmướng ꞌlẹo ꞌpi ới, sương căn ꞌtoi đốm đỏm mảng. ꞌHáu ꞌcọ tản ꞌhế ꞌván ꞌtoi video ꞌnớ bang ꞌlẹo ꞌnớ ꞌpi ꞌnớ ꞌnọ. ꞌMự ꞌmí tô săng ꞌhứ ꞌchí dú chaư ꞌlẹo, săng cuông tỏng săng đé đa, ꞌnhính ới ai. Keng ꞌnọng ꞌchí hảư tí đi ꞌlẹo ꞌquá ai ới. Ôi, sính ꞌtẹ a đa, ai ới, bun ꞌpắn ai a ꞌnọ. Ôi, báu ꞌchư ꞌnọng ꞌmứng păn, ꞌmạy ꞌchịu ꞌhệt cá ꞌnị ai ơi hả ꞌnọng. Ăn ꞌva ꞌquám ꞌnặn ỉn tô tưới hảư, hên ꞌnọ ꞌtan báu hảư. Sa ꞌhới ụ, ꞌcọ ꞌmí pên ꞌháu ꞌlế ꞌpi ơi ꞌnọng. Ăn ꞌva ꞌhóng ꞌhứ báu hên, sau ꞌtan pay ꞌla ꞌháu ꞌnị chảu, kin ꞌhới ꞌcốn sương ꞌnị ơ. Ôi, ꞌsịn ꞌtẹ ꞌmá ꞌnọ ꞌla, ai ơi, bun ꞌpắn ai ơi. Ôi, ꞌva cả ꞌhăn căn ơ, ꞌva ꞌlống ꞌháu ꞌhặc căn ꞌtẹ ꞌchí ổ, hảư ꞌpươn đé hên ꞌmá ꞌlế hảư ꞌnọ. Ăn ꞌva ꞌluống ꞌháu ꞌmí pên ꞌtẹ ꞌmướng hên kẻng, ꞌmá ꞌlế hảư ai ơ ꞌháu ꞌcọ kẻng. ꞌVa ꞌla ꞌviu ꞌlến tủi ꞌháu ꞌná ꞌpi ꞌná ꞌnọng. Ha ꞌva ꞌcứ ꞌmí ꞌcốn ꞌhứ ꞌlọ ăn ꞌva đé ꞌviu, sa ꞌhới pên ꞌcốn ꞌmí pay ꞌháu ꞌcứ ꞌlế ꞌla ꞌnọng ơ. Ha ꞌva ꞌláng ꞌmá chaư kéng ꞌtố ꞌnọng ꞌcọ ꞌlứa ꞌlụ, ꞌcứ ꞌlế ai ꞌlế ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí ổ. Sáư ꞌchô nả ꞌnhính ên ꞌmứng ꞌcứ ꞌlế hả ꞌnọng. Hảư ꞌnị ꞌnọng ꞌmứng ꞌtố pay đảy ꞌhó tứm ꞌbuôn sửa ꞌla ꞌcứ ꞌlế ꞌla ꞌnọng ơ, ꞌnọng ꞌchư săng. Chăm ꞌtố hảư ai ꞌpi ꞌtố pay ꞌlế ꞌnớ ai ꞌnớ. Ôi, ôi, ꞌsịn ꞌtẹ ꞌla, ai ơi, bun ꞌpắn ai ꞌnọ. Ăn ꞌnị ꞌlọ kiẻo ꞌchu hảư ꞌcốn sương lăng ta ꞌnái ơ. Ôi, ôi, ꞌmuôn ꞌnớ ꞌla, ꞌnhính ꞌnớ bun ꞌpắn ꞌnọng ơ ꞌnọ. Ôi, ôi, khái ꞌnị ꞌpi báu báu. Té ꞌnọng ꞌla, ꞌmứng ꞌcọ báu đảy ꞌnhính ꞌnớ ꞌquá ꞌchu ꞌnớ bun ꞌpắn ai ꞌnớ. Ăn ꞌva ai báu ꞌtố sáư êm ꞌnọng ꞌmứng ꞌhế ꞌhiếu. ꞌSịn ꞌquá ꞌnọng ꞌhặc ꞌquá ꞌpươn cứ điêu. Đo ꞌpí sai pẻ đá ꞌquám nhảy. ꞌVa khe hua chaư ai ꞌmứng mốc lăn sáư péng pên ꞌchu. ꞌSịn ꞌnị ꞌnọng ꞌla, ꞌtố ai đé ꞌpươn báu ꞌhụ ꞌtố ꞌchớ đang ꞌmí hên. Báu khe ꞌnọ ꞌluống báu pên phít ꞌkêm chaư pả. Báu khe ai quí đa ꞌlọ uôn ꞌnọng đa ꞌchí ú ꞌnón song ꞌsịn ꞌlọ bun ꞌpắn ai ơ. Ôi, ôi, hôm ꞌmí đê đa. ꞌNhính ơi, ꞌcốn sương ꞌnị ơ ꞌnọng. Ôi, ôi, báu ꞌchư ꞌva ai báu ꞌhặc ꞌnọng ꞌpi đa, báu ꞌmá dăm cứ đaư ꞌnhính ơi, báu ꞌchư ai báu sương ꞌnọng ꞌteng ꞌló báu đin xuôn ꞌmá pom. Ăn ꞌva ai quí đa, ꞌsịn ꞌnọng chắng ꞌtón hả phôn, đô ꞌmá đa ꞌnị ꞌnọng đa, đô ai ꞌquá ꞌcốn sương ai ꞌquá ꞌnọ. Ngắm ꞌva đuổi song ꞌháu sương căn, ꞌlú ꞌnớ đom măng, ꞌsịn ꞌnị ꞌnọng ꞌhặc ơi ꞌdệt bôn hảư, đo ꞌpứng ꞌban ꞌpứng ꞌme sau đé đo, ꞌchu ꞌnớ bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnớ. Ăn ꞌva ai ꞌmứng ngắm ꞌva ꞌchí quay sáư văng vảy hảư, đu ꞌuí sau nháư đa ꞌnị báu, ꞌchớ ꞌnặn sau nháư ꞌmá, đo ꞌpứng ꞌpọm ꞌchí hên ꞌme khắp bái băn, ꞌsịn ꞌnọ ꞌnọng ơi ꞌnọ. Ăn ꞌva ꞌchí hên song ꞌháu ꞌtố sáư căn, ê bái pay đa, ꞌsịn ꞌnị ꞌnọng ꞌhặc ꞌnớ, hả ꞌva pên phít té sư hả baư. Đo kéng ta đảy ꞌphắng quí êm ꞌmứng ꞌnặn ê, bun ꞌpắn ai ơ. Ôi, ôi, báu ꞌmí đê đa, ꞌnhính ơi, ăn ơ đa. ꞌPi đô ꞌchí ꞌphắng quí êm, ꞌnhính ê, ꞌpi ơi ꞌnọ. Ôi, ôi, péng ꞌmá đô đa, đô ai ꞌquá, đô ꞌhặc căn ꞌtẹ đu ꞌtan ꞌtan, ꞌnéo đaư tăm, ꞌtẹ ꞌhính ꞌquá, đu ꞌtan ꞌtan, ꞌnéo đaư tăm, ꞌchư ꞌhính ꞌquá ꞌnọng ơi. Ăn ꞌva ai ꞌmứng chắng ꞌva đô đa, đô ai ꞌquá ꞌchu hả bun ꞌpắn ơi, ta ꞌva đô ꞌhặc ꞌchu ꞌtẹ lo ꞌnhính ơi, ꞌmí ꞌcốn ꞌpươn sau ꞌquám ꞌmí ꞌlẹo lo. ꞌVa ai báu kheng keng ꞌngán ꞌnọi, ꞌcọ báu quảng ta đin ꞌsuôn ꞌmá phau. ꞌTẹ lo ꞌvới ꞌhặc ới pi đin tảu. Lo phải ꞌnị dăn ꞌto báp ꞌmo ꞌnhính sing ꞌsịn ꞌnị ꞌnọng đa lo ai ơi. Ôi, ôi, ai cô cô nó đồ, chú nó tơ đọc, tầm hư ai nữa. Ôi, ôi, chắng ꞌva lo đa, lo ai ác ꞌcốn ꞌminh đang sương, lo ai ꞌquá song ꞌháu ꞌnị, sương căn ꞌpộ băn nghỉ. Chắng đảy ꞌvạy ꞌnị ꞌvới ꞌháu ꞌnị pên tái lăm ꞌnắng đảy tản, ꞌsịn ꞌnọ pên ꞌván ꞌnắng đảy tản ꞌquám đi đó ꞌvới ꞌnhính ꞌnọ. ꞌVa ai sương ꞌnhính ế pi, báu chứ pi ai ꞌmứng ꞌchí chăm căm ꞌnưa, cứ đaư ꞌnọng đa, lo ai ꞌquá ꞌcốn ꞌminh đang, ꞌtố ai ꞌquá ta ꞌva pi ương ưa. Lo sa ꞌhứ ꞌnọng pi đa, ꞌcọ báu chứ ꞌchí đảy, lo ꞌmá dú chăm kem ꞌnị ꞌnọng ꞌhặc ới bun ꞌpắn ꞌpưa. ꞌVa ai chắng ꞌva đô ơi, ké ꞌnị ꞌháu ꞌhặc căn ꞌtẹ, ꞌhặc ꞌtẹ hơng ꞌlẹo lo ꞌnhính ơi, sương căn sương ꞌtẹ ꞌchạu. Thái ꞌnị pi đin tảu, lo ꞌtố ꞌnọng ꞌmứng ói ꞌquám đi, hơ ai đắc ꞌquắn sương căn lai lai pi, ꞌnọng ꞌpéng ơi, báu chứ ai chán đa sửa ꞌnọng đi. ꞌVa ai ꞌmứng ꞌcọ chắng ꞌva lo đa, lo ai á, ai ꞌtẹ ꞌnón ꞌcứn ꞌnắng đảy phăn ha, ꞌsịn ꞌnị ꞌvới, ꞌhọt cha ꞌpéng ai ꞌnớ, ai ꞌnắng đảy phăn phóng ꞌnị. ꞌVa ꞌnhính ơi phăn tăn lo ꞌmá pá in sớ đa, sớ ꞌnọng sau phák ꞌlẹo, ai ꞌnị ꞌnọng đa, lo ai ơi. Ôi, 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 ꞌtẹ ꞌmá đa, ꞌnhính ơi, ꞌnọng đa. ꞌMứng hên ꞌnéo đaư ꞌtẹ hả, ai ꞌnọ. Ôi, ôi. Chắng ꞌva lo đa, lo ai ác ꞌcốn ꞌminh đang sương, ai ꞌquá ngắm ꞌva ꞌpéng ꞌtẹ ꞌchí ꞌhọt chơ đi, ꞌmá ꞌmí pay đa. ꞌVa ꞌpéng ơi ꞌlé mú pả, khửn sa ꞌhội khửn song tái lăm, ꞌsịn ꞌnị ꞌvới khắp sa căn, kiếng ꞌngớn lai ꞌhội, ꞌsịn ꞌnạ, ꞌchu ai ꞌnạ. ꞌVa ꞌnhính ơi ꞌngớn lai điên, lo uôn ꞌnọng pơ khắm ꞌmứng lo, đa đi báu ꞌchu ai ꞌquá, ꞌngớn ꞌháng ꞌháu lai pi. Lo pơ khắm ꞌnhắng ꞌmá đu, ꞌsịn đé ꞌháu ꞌnăng đảy sáo cu, lo pi ꞌnọng ꞌhướn ꞌhứ ꞌmá păng ꞌhính ꞌnọ ꞌchu ꞌnọ. ꞌVa ai sương ꞌhính chướng uôn, ꞌdệt pá căn ꞌmá, ꞌsịn ꞌnị ꞌvới hả ꞌva tương quí đa, ꞌminh ꞌchu dăn ꞌto ꞌpéng ꞌchí sai hua ꞌhướn ꞌtẹ đô, bun ꞌpắn ai ơi. Ôi, ôi, hả tương khắp đa. Đang khay cứ ꞌnị ai đé ꞌnọ. Ôi, ôi, ꞌpộ ꞌphớn ꞌnọng, ꞌhéng sai ꞌchí khô, ꞌva ꞌpắn ꞌnị, ꞌchu ơi ꞌmứng ơi, ꞌva ꞌmứng pay ꞌtoi ꞌva. Lo sớ ꞌnị ꞌchí khô ꞌva ꞌpốn chaư, ꞌsịn ꞌnị ꞌchu ai ꞌquá, ꞌcốn sương ai ơi. Ôi, ôi, đen xe ꞌnọng ꞌváng ꞌchu, ơ, ai pay điêu, ꞌsịn ꞌnị ꞌchu ai ꞌnớ, đen xe ꞌnọng ꞌpéng ꞌváng ai, ai pay đa, ꞌsịn ꞌnị ꞌchu ơi bun ꞌpắn ꞌpưa. ꞌVa ꞌnhính ơi ꞌva ꞌpéng ꞌváng ꞌva, sớ ꞌnị ai ꞌmứng ꞌcọ ꞌchí pay phóng sên ꞌmướng ꞌnị ꞌchu ai ꞌquá, ai ꞌmứng ꞌcọ ꞌchí pay lai phường, phải ꞌnáng kin chang, ꞌsịn ꞌnọ ꞌchu ơi ꞌnọ. ꞌVa ai ꞌháng đa, sing ꞌnọng su ꞌcọ ꞌtáng tí đi, ꞌsịn ꞌnị ꞌnị ꞌvới, ꞌva ꞌháu ꞌháng căn lai pi, ꞌmứng ꞌcọ ꞌchí ꞌhướn đang ꞌmá. ꞌNọng ꞌcọ ꞌchí chắng khắp, lo sa ôi lo ꞌpứng ꞌpo sau đé ꞌnị, bun ꞌpắn ai à. ôi, ôi, ꞌtẹ ꞌmá. Ôi, ôi, pên ꞌtẹ ꞌnhính ꞌhặc ꞌchu, ꞌchớ khắp ꞌlẹo ꞌnọng đa, ai ꞌmứng ꞌcọ báu đảy lắp ꞌnăng ꞌnọn, ꞌsịn ꞌnị ꞌnhính ơi, đang sương ai ꞌtẹ ꞌchớ ꞌnón ꞌnọng ꞌcọ báu đảy ꞌnón ꞌnăng ta. ꞌNọng khương quí đa, ꞌnọ ꞌsớ ꞌnị ꞌcứ báp máu hoa, có cơn đi ꞌnọng đa, ải ꞌquá, ải đó hảư, sai ꞌpéng tỉnh. Ải đó hảư, sai ꞌpéng ꞌmá tớm ꞌmí ꞌchu, ải ꞌquá bun băng sia ơi ꞌnọ. Hẳn ꞌmá ải ꞌló ꞌhêng đu ꞌpéng ꞌhứ dú cay, phải ꞌnớ ꞌpắn ngỏi. Đó ꞌnị ꞌchu ải ꞌquá pi ꞌtẹ ꞌhêng đu đa. Lo ꞌsịnh ꞌnọi ꞌcứ ta đang đảy ꞌnắm sín lo sai ꞌnén ải ơ. Ôi, ôi, đang ꞌsớ bang ꞌchu, ꞌsớ ải ꞌsịnh, à, ꞌmứng ơi, đang ꞌsớ bang ải ꞌsớ ꞌhịt ꞌchu, à, ꞌva bang ꞌchu ꞌtẹ ꞌnọng đa, ꞌchí ꞌmí ꞌngớn tơ bók căm ꞌhịn lo ꞌchu ơi ꞌnọ. ꞌVa bang ải ꞌnọng ꞌpéng lo ꞌchí ꞌmí ꞌngớn bók ứm, sín ꞌnớ ꞌnị ꞌnọng đa, lo ải à ꞌchu chính đang cóng pi ơi ꞌnọ. ꞌVa ꞌpéng bang đa, lo ꞌsớ ꞌnị ꞌnọng đa, ꞌnọng ꞌchí hăng ꞌmí kin, ꞌnặn ꞌnị bới, ꞌnọng ꞌchí báu cắt kin đuột ꞌchớ, ꞌnặn ꞌnọng ꞌpéng đa rồi. ꞌVa ꞌpéng báu bang đa, ꞌsớ ꞌnọi ꞌchí tiếng phượng ꞌmướng ꞌnặn ꞌnị kiêu, ꞌchu ơi chom ꞌchớ ải ơ. Ôi, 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 hương tô đỏ, hương có ruốn, cơn đi đa. ꞌNhính ơi, bun băng. Ôi, ôi, ꞌva ꞌnhính hảư ải ꞌló, ꞌnọng hảư đa. Lo ải à, ải ꞌngớn, ꞌquán hút ꞌtẹ báu ꞌmí ꞌngớn ꞌnị, ꞌchu ơi ꞌchớ điêu ải ꞌnị. ꞌVa ꞌnhính sương ải ꞌló ꞌngớn ꞌquán kiêu, lo ải ꞌmứng ꞌchí hảư phải, ꞌnặn ꞌmứng đét ꞌchu, hảư đớ, ꞌchớ căm khảu. Lo ꞌmự ꞌchoi ải pay tó bia, ꞌsịn ꞌnị pi ꞌchá hảư ꞌngớn tông nẳng. Lo ꞌnọng ꞌpéng ꞌchí mết đé ꞌchu đé bun ꞌpắn ải đé. ꞌVa ải ꞌmứng hák pay in, lo chén phải ꞌtẹ ꞌnọng đa, ꞌchí mết phải, lo ꞌngớn ꞌhọi cuông cúm ꞌmứng khay đo, chom ꞌchớ ải ơ. Ôi, ôi, ải ꞌcu tang. Có ꞌnặn ꞌchí tứm ꞌmí pên ꞌmá lo ꞌquá ải ꞌquá. Ôi, ôi, ải tú điêu so ꞌnọng đa. ꞌNhí cuốn ꞌnớ ꞌchu ải ꞌnớ, ải tú điêu so ꞌnọng ꞌpéng ải. ꞌVa ꞌnọng pay đa, pi ꞌchu ꞌchí tứm ꞌhéng ꞌna, ꞌmứng ꞌnớ ꞌnị ꞌchu hák ꞌmé ải ꞌtẹ báu đang hua, tếng ꞌnặn báu sung ꞌnọ ꞌquá pi ꞌmí ꞌna. Hẳn ꞌva ải ꞌló báu đang ꞌna, kin kếp ꞌnị ꞌchu, hák ꞌtới cốn ꞌmặc ꞌnị báu đang nếp kin kếp ꞌnị ꞌsịnh ơi, ải ꞌmứng ꞌna ꞌnọ. Hẳn ꞌtọ ải ꞌló báu đang cắm kim, té hẳn ꞌmí ꞌpưa báu đang ꞌchoi, ꞌnọ ꞌmá ꞌpưa pay ꞌnhọt pút chuông cốn ꞌna ꞌchu ơi ꞌnọ. Hẳn ꞌva ải ꞌló báu đang ꞌdệt báo đuông, téng ꞌchớ ꞌmính in, đảy ꞌnị kiêu, ꞌchu ơi chom ꞌchớ ải ơ. Ôi, ôi, cá ꞌva ꞌnọng ꞌchí hảư ꞌquán ꞌcứ ꞌnị ải ơ, ꞌhịt ꞌtố ꞌnhính ꞌchí hảư. Ôi, ôi, ꞌchu ꞌnọng đa, đo ꞌluống ꞌmá ꞌquá ꞌchớ ải ꞌquá, ꞌva ꞌpéng bang ꞌnọng, báu dản ải ꞌmứng ải được. ꞌVa ꞌpéng sương ải ꞌló, báu dản ải tai, dản ꞌnị báu khót pá ổ. Saư ꞌnọng ꞌnọ pô kiêm mẳn ꞌngớn ꞌnọ ꞌnị báu ꞌchu hák đa, ải ꞌnớ ꞌnọ. Hẳn ꞌva phớn song ꞌháu saư căn, báu đón chế tỉ, ải quí đa. Hôn ꞌnị ꞌnọng chướng ꞌpéng pay, ꞌsịn ꞌnọ ꞌchu ꞌnớ cốn sương ải ꞌnớ. Hẳn ꞌva ꞌnhính ơi báu ꞌchư ꞌhọt ꞌchớ ải nhảy, béng ꞌchưa béng cuông phương. ꞌCứ đa ꞌnết ꞌchu hák đa, ải át ꞌlóm ꞌchớ ải ơ. Ôi, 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 ꞌhịn đo đa. ꞌNhính ơi, ꞌngớn soi, ꞌlóm kin ꞌna ꞌnọ. Ôi, ôi, chắng ꞌva ꞌnọ đa. Ải ꞌna pi ꞌchí so sáng hua, cón ꞌnớ ꞌchu ꞌnớ ꞌchí so sáng ꞌpéng cón ꞌnớ ꞌnọng ơi ꞌnọ. Hăn ꞌva ải ꞌnớ ꞌchí so sắng ꞌnọng ꞌmí ꞌpá sương kheng, ꞌnớ ꞌchu ꞌnớ so sắng ꞌpéng ꞌmí ꞌpá sương ꞌtẹ, kẻ sáư ꞌván ꞌmí ꞌpá sương kím ꞌnẹ ꞌnớ ꞌnọng ơi ꞌnớ. Hăn ꞌva ꞌhịnh ꞌngới ải ꞌcọ ꞌchí pít ꞌva, ꞌto pay phôm ꞌtẹ lo báu ꞌhịnh ꞌngới ta ꞌva chốm ꞌpéng ꞌto pay cảu, ꞌchí báu đing tảu, tam ꞌnọng pay ꞌchương ꞌchưa uôn đo ơi. Hăn ꞌva ꞌvốn pô ꞌquám lăng phẻ, lá ꞌnặn ꞌnị hả, ta ꞌva ꞌcọ khót pá tăn, lo ꞌnhính báu ꞌsứa lăng ꞌmí đi ꞌcọ đảy, ải ꞌcọ đảy ít đi té ꞌnhăm lai ꞌmự. Hăn ꞌva ải chắng ꞌva báu chứ khong sư, ꞌnớ ải báu ꞌhuống đi kiẻo, ꞌchu ơi, báu chứ ꞌluống keng đa ꞌnớ ải báu khảu. Ải ꞌmứng ꞌcọ ta ꞌsứ ꞌchí chung chứ ꞌnặn, lo ꞌminh ꞌchu ꞌcốn ꞌhặc lăng păn ꞌnị sôm ꞌchớ ải ơi. Ôi ôi, khén ꞌnị ꞌnọng ꞌhặc ta, lo ải ꞌnớ ꞌchí tô pay lai, tứm bón sa la, ꞌva tương quí ꞌva, sư ta ꞌmứng căn ꞌto bái lăng, ải ꞌnớ ꞌmí ꞌcụ săng lo ꞌpéng ꞌtoi kẻ. ꞌNọng ꞌva ꞌtẹ ải tham tí ꞌmắn đi, ꞌsịn ꞌnớ ꞌhặc căn đảy ải pí bết tán đa sia ꞌnọng, săng lo bun pán ải ơi. Ăn ꞌnớ ꞌnớ.